Челядь, мый, мый зэв сӧмын. Мый? Воля, правильно, воля. Кристина Останина 22-ӧт «Берёзка» нима садикӧ вовлӧ бӧрья год, но нія знаннёэс, кӧднӧ нылочка босьтіс татӧн коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті, лоасӧ сы понда тырмӧмви. Бур асыв. Ещё. Дзодзог. А чем тебе нравятся вот эти слова? Мне они нравятся, потому что можно, ну, например, можно узнать что-то новое. «Петас» нима проектлӧн реализация дзир пондӧтчис. Виль наглядно-дидактическӧй пособиеэс петісӧ светӧ институтісь да челядь саддэзісь воспитателлезлӧн творческӧй удж бӧрсянь. Проект «Петасын» миян петісӧ нёль методическӧй пособие, кытӧн челядь велӧтӧны вот с помощью этих пособий коми-пермяцкӧй кыв. Челядь тӧдісӧ, любитісӧ, вежӧртісӧ ассиныс роднӧй коми-пермяцкӧй кыв. Проектӧ пырисӧ нёль пособие: сказкаэз, шыпас чукӧр, орсанін да уджалан тетрадь. Сылӧн апробация бытшӧма мунӧ «Берёзка» нима садын. Формирование этнокультурной компетентности дошкольников эта садын мунӧ, можно висьтавны, кытшӧмкӧ ресурсный центр кыдз миян по городу. Мийӧ обращайтчам эта детскӧй садӧ и пыр адззам поддержка, и ай-мамкӧт эстӧн мунӧ сэтшӧм ыджыт удж, что ай-мам миянӧс поддерживайтӧ. Бӧрья кадӧ коми кыв йылісь округын да Кудымкарын кӧть и баитӧны уна, но сылӧн значеннё да актуальность годісь годӧ чинӧ, и быдӧс проблемаэс пондӧтчӧны челядь саддэзсянь. Верма висьтавны, мый коми-пермяцкӧй округ пасьта эмӧсь детскӧй саддэз, челядь саддэз, кытӧн эшӧ коми-пермяцкӧй кывсӧ велӧтӧны. Эта миянӧс, конечно, радуйтӧ. Кудымкар карын эмӧсь саддэз, нёль челядь понда сад, кытӧн этнокультурнӧй компонентыс ӧддьӧн активнӧя пыртчӧ удж. Надо как-то поощрять, это хорошо, это нам надо учиться у них. Может быть, больше внедрять в наши сады коми-пермяцкую речь, хотя бы общаться. Это ведь важно и актуально, чтобы дети наши знали наш язык и культуру. Они не только должны знать, но, наверное, жить должны, раз мы живём в Коми округе. «Петас» нима проектлӧн презентация вылын челядьӧн мыччалӧм уна быдкодь орсаннэз, тӧдӧммез да мастер-классэз. Коми-пермяцкӧй кыв зорӧтӧм сьӧрті удж татӧн пондас мунны и одзлань. Сійӧн кывлӧн медыджыт новйиссез — челядь да том отиркӧт удж колӧ дзир паськӧтны да пыдынсьӧтны. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.